Aisaia 62, lain 10, i kamap long sapta 63, lain 1. God, Bikpela bilong yumi tok olsem, yupela ol lain nau i stap long Jerusalem, yupela olgeta i mas lusim taun. Lusim taun na go ausait na stretim gut rot bilong ol manmeri bilong yupela i wok long kam bek. Redim gut rot bilong ol na rausim ol ston i stap long rot. Na sanapim wanpela mak bilong olgeta lain manmeri i ken lukim. Jerusalem, yu mas save olsem, Bikpela i tokim pinis olgeta manmeri bilong graun long autim dispela tok long yu. Saion, lukim, man bilong kisim bek ol manmeri bilong yu, em i kam. Na em i bringim ol manmeri bilong en i kam olsem ol gutpela samting em i bin winim long pait. Na ol bai i kolim ol manmeri bilong yu olsem ol stretpela manmeri bilong Bikpela yet. Na ol manmeri Bikpela i kisim bek pinis. Na ol bai i kolim yu olsem, taun Bikpela i laikim tumas, na taun Bikpela i kam bek na i stap long en. Sapta 63, lain 1. Husat dispela man i bilas gut tru olsem king, na i lusim taun Bosra long kantri Idom na i kam? Husat dispela man i daunim het bilong en na i kam wantaim bikpela strong bilong en, na klos bilong en i luk ret nogut tru? Em mi, Bikpela tasol. Mi gat strong bilong kisim bek ol manmeri. Na mi laik tokaut olsem, long stretpela pasin bilong mi, mi daunim pinis ol birua bilong ol. Sapos yu no klia long dispela, em wanpela tok profesi long Jisas Krais. Na after Jisas i kam, Pita em i laik putim ples klia, dispela wok bilong em, no gat narapela em i winim. Yumi nidim dispela man. Yumi no nidim narapela man olsem yu nidim Jisas Krais. So Pita em putim dispela ples klia long buk Aposel sapta 4, lain 1 i go 13, bai yumi ridim dispela tu. So yu kamap long Nupela Kontrak, pes 217. Nupela Kontrak, pes 217, i tok olsem. Pita wantaim Jon i toktok yet long ol manmeri, na ol pris na ol Sadyusi, wantaim kepten bilong ol man i save was long tempel, ol i kamap. Pita em bin hilim wanpela man, na planti lain ol i preisim Jisas, but ol lain long Sadyusi, ol dispela lain ol i no wanbel, so dispela tok i kamap olsem. Lain 2. Ol i save tupela i autim tok long ol manmeri olsem Jisas i kirap pinis long matmat. Na olgeta man i dai pinis, ol tu bai i kirap. Olsem na ol i gat bikpela kros long tupela, na ol i holim pas tupela, na ol i laik kotim tupela. Tasol klostu san i laik i go daun, olsem na ol i kalabusim tupela inap long tumora. Tasol planti manmeri i harim tok pinis, na ol i bilip long Jisas. Na namba bilong ol manmeri i bilip long en i go inap olsem 5000 manmeri. Lain 5. Long de bihain, ol bikman bilong ol Juda wantaim ol hetman na ol saveman bilong lo ol i bung long Jerusalem. Hetpris Anas na Kaiafas, na Jon na Aleksander na olgeta man bilong lain bilong hetpris ol i bung wantaim. Ol i sanapim Pita na Jon long ai bilong ol, na ol i askim tupela olsem, "Yupela kisim wanem kain strong na yupela mekim dispela samting? Yupela mekim long nem bilong husat?" Orait Holi Spirit i pulap long Pita, na em i tokim ol olsem, "Yupela bikman bilong Israel, na yupela hetman, ating nau yupela i laik askim mitupela long mitupela i bin helpim wanpela man lek nogut. Na ating yupela i laik save, dispela man i kamap gutpela olsem wanem? Sapos olsem, orait yupela olgeta i mas save, na olgeta lain Israel tu ol i mas save, long nem bilong Jisas Krais bilong Nasaret, dispela man lek nogut i bin kamap orait, na nau em i sanap long ai bilong yupela. Yupela i bin nilim Jisas long diwai kros. Tasol God i kirapim em bek long matmat. Jisas em i dispela ston yupela ol kamda i bin ting em i nogut na yupela i bin rausim. Tasol nau em i kamap namba wan ston bilong strongim banis bilong haus. I no gat narapela man inap kisim bek yumi. Nogat. Long nem bilong Jisas wanpela tasol, yumi olgeta manmeri bilong graun inap i stap gut. Em wanpela tasol God i bin makim bilong kisim bek yumi." Ol bikman i save, Pita wantaim Jon i no bin skul. Tupela i man nating tasol. Tasol ol i lukim tupela i tokaut strong, na ol i pret. Olsem na ol i tingting planti, na ol i save, bipo tupela i stap wantaim Jisas. Dispela tupela teks yumi ridim, o tupela hap yumi ridim, long Isaiah 61, na Isaiah 62, na Apostle chapter 4. Tok i Tru bilong yumi, em wok long summarizing dispela tok. Catechism bilong yumi, o Tok i Tru bilong yumi, Sunday 11, em givim gutpela summary, gutpela way long summarizing wanem tok yumi rait harim nau long dispela tupela tok. So bai mi ridim dispela summary, na bai mi autim tok. Sunday 11 i tok olsem, bilong wanem yumi save kolim Pikinini bilong God, Jisas, i olsem man bilong kisim bek? Bekim, long wanem em i save kisim bek yumi long olgeta sin bilong yumi. Yumi no ken wok long painim o bihainim narapela rot bilong kisim salvation. Wanpela tasol i stap. Question number 2. Ol manmeri i save wok long painim salvation na bel isi long ol santu, o long wok bilong ol yet, o long narapela rot, ol i save bilip tru long dispela wanpela helpim Jisas, o nogat? Nogat. Maski ol i save autim nem bilong en, long pasin bilong ol, ol i save givim baksait long dispela wanpela helpim Jisas. Long wanem, wanpela samting tasol em i tru. Either wok bilong Jisas bilong kisim bek yumi i sot long mekim olgeta samting bilong helpim yumi, o ol manmeri i bilip tru long Jisas i ken painim olgeta samting ol i save nidim bilong kisim salvation. So either wanpela em i tru. Sapos Jisas em inap long kisim salvation, em wanpela em inap. Sapos wok bilong em em i sot, em i no inap, yumi no inap kisim salvation bilong em. But yumi save, wok bilong Jisas i no sot long wanpela samting. Taim yumi harim sermon long ol samting yumi ridim nau moning, ol brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais. Ating yumi olgeta, maski waitskin o blakskin, yumi olgeta yumi wankain long dispela. Yumi olgeta i laik i stap safe. Yumi laik save olsem, nau mi safe. Nau mi stap isi, nau mi stap i orait, em gutpela nau. Planti taim papamama ol i wari planti long pikinini. Taim pikinini i go aut long rot, o i go long taun, o i go long maket, yu gat dispela tingting, pikinini bilong mi em i safe o nogat? Nogut ol i bungim birua long rot. Taim yumi kalap long dinghy na yumi laik go long Finschhafen o Salamaua o Morobe Station, na yumi tingting planti, bai mi stap safe long dispela dinghy o bai mi bungim taim nogut? Yumi tingting planti. Tru tumas, planti bilong yumi em i pret long wokabaut long Chinatown long nait, o long Kamkumung Maket long nait, o long Tent City Maket long nait, bikos yumi no pilim safe long dispela hap. Olsem, sampela bilong yumi, sapos yumi gat liklik toea, yumi bungim toea, na yumi banisim haus bilong yumi. Yumi putim lok insait long dua, na before you go to sleep, yu lokim dua. Sampela taim yumi putim sampela samting long windo, bikos yumi pilim olsem, nogut sampela man nogut o stilman em i kam long nait, mi mas pilim safe long laip bilong mi. Yumi olgeta i wankain long dispela. So nau moning, mi laik askim yu wanpela askim. Ol bin putim long Pidgin na English, na hopefully em bai klia. First Pidgin. Wanem ples i no safe olgeta? Wanem hap bilong graun o wanem ples long dispela graun em i no safe, na em i no safe olgeta? Wanem ples em i worse moa olsem olgeta narapela ples long dispela graun? O long Tok English, where or what is the most unsafe place, the most dangerous place in the world? Mi bai bekim. The most unsafe place long dispela graun i olsem, long haus bilong yu, sapos yu stap yet long sin. The most unsafe place, olsem ples nogut stret, em i olsem, long haus bilong yu, sapos yu no tanim bel yet, sapos sin em i bosim yu olgeta de, maski yu gat 1,000 banis long arere long haus, maski banis bilong yu em i go antap long heven, sapos sin i stap long bel bilong yu, na yu no givim laip bilong yu long Krais, yu no stap safe. Sampela lain, bikos yumi stap long Papua New Guinea, sampela lain i save tokim mi olsem, "Pasta, mi stap safe." Mi askim ol wai. Bikos ol i tok, "Mi gat planti wantoks. Em ples bilong mi." Mi stap long Biwat, mi gat ol bois i stap. Mi stap long Kamkumung, mi gat frens bilong mi i stap. Mi gat planti helpim bilong mi. Mi gat helpim i stap, so mi stap safe long haus bilong mi. Yu, mi tokim yu stret. Maski yu gat 1,000 wantoks, maski olgeta wantoks i gat gan na naip, na ol i ken protektim yu, sapos yu no pas wantaim Jisas Krais, ol wantoks bilong yu em i samting nating. Samting nating. Yu no safe. Ol man i stap long sin, ol i stap long dua bilong hel. Wanpela liklik lek em i slip liklik, em bai pundaun, na go long helpaia oltaim, oltaim. Yu no stap safe. Bikos God em i ken kisim bek yu long haus bilong yu long nait, long 1 sekon. Yu no safe. Bikos yu mas go long kot bilong en pastaim, na em bai wokim jajmen long yu, na bai yu lukim pe bilong sin bilong yu. Mi tokim yu stret nau moning. Sefti bilong yu em i no stap wantaim wantoks. Sefti bilong yu em i no stap wantaim ol mani bilong yu o kago bilong yu. Sefti bilong yumi em i stap wantaim wanpela man, nem bilong em Jisas. Dispela em i gutnius. Dispela em i gutnius. God em i sori long yumi, em i save olsem, long dispela graun bilong sin, yumi no stap safe, bikos sin bai kilim yu, em bai kotim yumi, em bai putim yumi long helpaia. So em i salim pikinini man bilong em long dispela graun. Na nem bilong dispela pikinini man bilong em, em i Jisas, man bilong kisim bek man. Bikos God i save, em save olsem, yumi laik stap safe long dispela graun. Buk Song 67 or 46 i tok olsem, "God is our refuge. God em i ples hait bilong mi." Nau moning, yumi bai skelim dispela nem, Jisas. Dispela nem em i gat wanem as tru long laip bilong yumi? Long Sande 9 na Sande 10, sampela wik i go pinis, yumi bin lain olsem, yumi autim dispela bilip, mi bilip long God Papa, em i as bilong heven na graun olgeta. Na yumi bin skelim dispela, em i gat wanem meaning insait long autim bilip bilong yumi, na yumi skelim gut. But till nau, yumi kamap long namba 2 hap bilong Trinity, yumi kamap long Jisas Krais, na sem askim em i stap olsem, mi bilip long Jisas Krais, em wanpela tasol, em i Pikinini bilong God. But taim yu tok olsem, mi bilip long Jisas, yu tok wanem? Em i gat wanem meaning long laip bilong yu? Yumi mas skelim dispela nau moning. Because mi hope na mi beten olsem, dispela tok, em i ken givim strong long yu, na helpim yu sindaun gut olgeta de. Olsem Aisaia 63 lain 1 i tok olsem, mi gat strong bilong kisim bek ol manmeri. Yumi bai fokus long dispela nau moning. So het tok bilong yumi, em i olsem, Jisas tasol em i Saviour bilong yumi, i no gat narapela. Hopefully yupela ken harim nek bilong mi, because yumi no gat pawa. Pawa em i stap wantaim Spirit bilong God. So bai yu larim tok bilong God em i tasim yu nau moning. Jisas tasol em i Saviour bilong yumi, yumi no gat narapela. Jisas tasol em i Saviour bilong yumi, i no gat narapela. Na mi gat tupela points. Namba 1 point, olsem Jisas em i gat strong long kisim bek yumi. Namba 2 point, Jisas em tasol i ken helpim yumi. But mi bin raitim dispela sermon long dispela wik, na mi pinisim nau moning, na mi realizim olsem mi no gat taim long go long point namba 2. So next week or 2 weeks behind, bai yumi kamap long point namba 2. Point namba 1, em bai inap long strongim yumi long dispela moning. Point namba 2, bai strongim yupela insait long tripela wiks o tupela wiks bihain. Point namba 1, i olsem, Jisas em i gat strong long kisim bek yumi. Sapos yu gat wanpela helpim, yu mas save olsem dispela helpim em inap, o em i no gutpela helpim tumas. Em point namba 1. Nau moning mi gat narapela askim long yupela. Mi gat planti askim. Maybe mi askim ol pikinini pastaim. Yupela pikinini, putim yau long nek bilong mi. No ken slip, no taim bilong slip. Mi askim yu. Sampela liklik pikinini, yu ken slip. Mi gat dispela askim tasol. Yupela pikinini, yupela klia wai papa mama bilong yupela i givim dispela nem long yupela, olsem Martha. Sori, mi no save long planti pikinini, so mi harim long Martha, or Johnny, or George, or Bob, or Francis, or Davy, or David, or wanem nem papa mama i givim long yu. Yu klia long as bilong dispela? Sampela bilong yupela bai tok olsem, mi klia liklik. Mama o papa bilong mi em i givim dispela nem bilong mi, because bubu bilong mi em i holim dispela nem, o ol i painim dispela nem long television, o ol i ritim wanpela buk, na ol i laikim dispela nem, na ol i givim dispela nem long mi. But tru tumas, planti bilong yumi, yumi no klia tumas wai yumi kisim dispela nem. Tru tumas, mi no klia tumas long wai papa mama ol i kolim mi Ian. Papa bilong mi, mama bilong mi ol i karim 10-pela pikinini, sevenpela boys, na mi ting olsem ol i run out long names, na i tok olsem, Ian. Em inap. Mi no save. But bikpela samting em i olsem. Bikpela samting em i olsem. Long Baibel, names, planti taim insait long buk Baibel, nem em i gat mining bilong en. Ol papa mama ol i givim nem long pikinini, because ol i laik, if dispela pikinini i kamap kain man olsem, o dispela pikinini i kisim dispela nem, because God i mekim bikpela wok long laip bilong ol, so ol i givim dispela nem antap long dispela pikinini. Tingim Samuel. Samuel em i gat mining bilong en. Samuel i olsem, yu tingim Hana? Em beten long Samuel. Taim em i kisim Samuel, em i tok olsem, bai mi kolim em Samuel. I min olsem, mipela i askim Bikpela. Sam i El, El em i God. Mipela askim God. Asked of the Lord. Or Barnabas. Planti bilong yupela save dispela nem Barnabas. Barnabas means olsem man bilong strongim bel. Em i kisim dispela nem after em i stap sampela krismas long dispela graun. He was a son of encouragement. Even papa mama bilong Absalom, ol i givim wanpela gutpela nem long Absalom, na Absalom em i bagarapim nem bilong em. But Absalom i min olsem pikinini bilong bel isi. The son of peace. Na em i wok long kilim daddy bilong em. So sampela taim long olpela kontrak, ol i givim nem, but pikinini ol i no fulfilim dispela nem. But em i pasin bilong olpela kontrak. Na olsem wanem long nem bilong Jisas? Nem bilong Jisas em i no kamap nating. O bai mi makim wanpela nem bilong em, Jisas. Nogat. God i makim nem bilong em long wanpela gutpela reason. Nem bilong em bai karim kaikai insait long laip bilong em. So God i save, wok bilong Jisas em i wok bilong kisim bek man long ol sin ol i save mekim. So em i makim dispela nem Jisas, man bilong tekewe sin bilong ol manmeri, o man bilong kisim bek man, o man bilong helpim man. Em nem bilong Jisas i olsem. Tasol mi laik askim yu nau moning, husat em i givim dispela nem long Jisas? Marta? O, sori, Joseph na Mary? Nogat. God yet i salim ensel i go i bungim Joseph. Na ensel i bungim Joseph long Matthew chapter 1, lain 20, yumi ken ritim. Joseph i tingting yet long dispela, na long driman wanpela ensel bilong Bikpela i kamap long em. Ensel i tok olsem, "Joseph, yu man bilong lain bilong Devit, yu no ken pret long kisim Mary olsem meri bilong yu. Harim, dispela pikinini i stap long bel bilong en, em Holi Spirit i bin givim long em. Bai em i karim pikinini man, na yu mas kolim nem bilong en Jisas, long wanem, em bai lusim sin bilong ol manmeri bilong en, na kisim bek ol." Em i gat risen wai em i gat dispela nem. But yumi mas go deep moa nau. Nau yumi stap long surface liklik. Yumi mas go deep moa. Nem bilong Jisas, em i no nupela. I gat boys i stap long Israel long dispela taim, "Hey, Jisas, yu kam pastaim." I no Jisas Krais, em narapela Jisas. Tru, tru. Bikos long olpela kontrak, nem bilong Jisas long tok Hibru, em tok bilong olpela kontrak, em Josua. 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 Josua, i min olsem, God saves. Bikpela i kisim bek ol. Em nem bilong Josua. So i no samting nating, Josua, em i kisim dispela nem, God i makim em, pikinini bilong Nun, na God i yusim Josua, ol pikinini save long dispela, long brukim wara Jordan, na kamap long Jeriko, na bringim ol lain bilong em long safe ples. Tingim, a? God i yusim Josua long stap olsem God saves, em piksa bilong wok bilong God. So God i yusim Josua, God i yusim em long bringim ol lain bilong em long Kenan, ol i paitim birua, na ol i stap safe long Kenan. Bikos God saves. But yu save nau, sapos yu save liklik long buk Baibel, after Josua i dai, olgeta pikinini, olgeta lain bilong Israel, ol i go bek long mekim sin. Ol i hambak nabaut, ol i givim baksait long Bikpela, maski Bikpela i bringim ol long safe ples, maski God i soim salvation long ol, maski God i helpim ol, ol i kisim dispela blessing olsem samting nating, ol i givim baksait long ol, na ol i kirapim belhat bilong God, na God i kam daun na tok olsem, "Bai mi rausim yupela long dispela safe ples mi givim long yupela." Yes, yu stap long gutpela ples. Yes, kaikai i gutpela, yu gat hani, yu gat planti kaikai, but yu westim olgeta samting bikos yu laikim sin, yu no laikim mi. Em putim ol long ples nogut. Narapela Josua, em helpim ol i kam bek gen. But Jisas, God em i save, ol Josua long olpela kontrak, em bai no inap helpim ol manmeri gut tru. Yu no inap stap seif aninit long wanpela man tasol long dispela graun. Maski dispela man em wanpela strongpela lida, maski dispela man em i gat gutpela policies, maski dispela man i gat planti save, sapos em i man bilong graun, stil yu no seif. Planti lain ol i tingting planti long Peter O'Neill, o Sir Prime Minister Peter O'Neill, o ol i tingting planti long hetman bilong ol, o dispela kantri, na tok olsem, sapos ol i stretim dispela policy, sapos ol i wokim planti moa education, sapos ol i mekim ol dispela samting i kamap gut long Papua New Guinea, mipela bai stap seif. I no tru. Bikos man i no inap. Man i no inap long helpim yumi stap seif, bikos sin em i strong tumas, na sin em i bagarapim Papua New Guinea, sin em i bagarapim church, sin em i bagarapim laip bilong yumi. I gat wanpela man, yu nidim wanpela man i ken strong na em i ken winim sin. Oke, sapos yu painim dispela kain man, yu ken stap seif. So God i salim Jisas i kam daun. But Jisas em i no kam long paitim birua bilong Israel olsem Josua. God, Bikpela em i kisim bek yumi. Nogat. Jisas em i nupela kontrak nem bilong Josua, bikos ol i tanim tok i kamap long tok Grik. Insait long tok Grik, Josua em i Jisas. Jisas em i kam daun long dispela graun, but em i no kam long kilim ol birua. Nogat, Jisas em i kam daun long kilim na pinisim strong bilong wanpela birua. Jisas em i kam daun long pinisim strong bilong wanpela samting insait long bel bilong yumi, but dispela strong i ken pinisim yumi olgeta. Em i sin, em i Satan, em i evil. Yumi nidim narapela kain strong long winim dispela kain strong. Josua i no inap. So God yet i mas kam daun. Yahweh i mas kam daun insait long person bilong Jisas Krais long putim ples klia, God saves. Jisas em i namba wan, namba tu pikinini bilong God, but em i piksa bilong Yahweh. Em i Yahweh yet, actually. Taim Yahweh em i kam daun olsem wanpela man, em i putim ples klia, Yahweh, Bikpela, em i kam daun long kisim bek yumi, long bringim yumi long safe ples gen. So em i kam daun. Tru tumas. Sapos yu skelim laip bilong Jisas long dispela graun, dispela man bilong kisim bek yumi, em i no safe tumas. Sapos Jisas em i laik stap safe, em i stap long heven. But em i kam daun long ples we em i no safe. Em i kam daun we olgeta birua bilong em i stap. So yu bihainim laip bilong Krais Jisas, man bilong kisim bek yumi. Ol man ol i jeles long em, ol man i laik tok nogut long em, ol man i bilas long em. Na planti lain i tok olsem, yu mas kilim dispela man i dai. Na Jisas em i save olsem, sapos mi laik mekim dispela ples safe, mi mas i dai. So em i larim bodi bilong em, ol i nilim em long diwai kros, long kisim pen bilong sin bilong yumi, long kisim pawa na strong na ugly bilong hel bilong yumi, aninit long belhat bilong God. So em i ken winim dispela pawa bilong sin i stap long laip bilong yumi. Bikos sapos em i no dai, sapos em i no larim bodi bilong em i hangamapim long diwai kros, dispela pawa, dispela strong bilong sin bai winim yumi yet, na yumi no inap tok olsem, "Nau mi safe." Bikos insait long sin yu stap long dangerous ples. So em i dai. Em i dai. Dai bilong em na kirap bek bilong em i putim ples klia. God i gat plen long kisim bek yumi, long bringim yumi long safe ples gen. Em i dai olsem. Dispela gut God, dispela Jisas em i God. Olsem yumi ken ritim long tok profet Aisaia 63 lain 1. Husat dispela man i bilas gut tru olsem king na i lusim taun Bosra long kantri Idom na i kam? Husat dispela man i daunim het bilong en na i kam wantaim bikpela strong bilong en? Na klos bilong en i luk olsem red nogut tru, bikos em i karim, em pulap long blut bilong en. Husat em i dispela man? Jisas em i bekim, em mi, Bikpela tasol. Mi gat strong bilong kisim bek ol manmeri. Na mi laik tokaut olsem ol stretpela pasin bilong mi. Mi laik daunim ol birua bilong ol. Mi gat strong bilong kisim bek ol lain bilong mi, na bringim ol long safe ples, na stap aninit long God, wantaim bel isi na amamas oltaim oltaim. Em piksa bilong wok bilong Jisas. But mi laik stori moa yet, just love. Ol brata na sista bilong mi, yu mas save, sin, i no samting nating insait long laip bilong yu. Sin em i no samting we bai yu tok olsem, "Oke, tumora mi bai no inap sin." O long strong bilong mi, mi bai pinisim dispela sin. Sin em i kilim yumi i dai, na sin em i gat strong bilong en. Sapos yu stap long dispela graun sampela Krismas, mi bungim 40-pela Krismas las mun. Insait long dispela 40-pela Thank you, Papa God. Insait long dispela 40-pela Krismas, mi realizim wanpela samting. Sin i gat pawa narapela kain tru. Mi ting olsem taim mi 20, mi ting olsem taim mi 40-pela Krismas, mi bai winim dispela sin. Dispela sin taim mi stap 20-pela Krismas. Tasol strong bilong dispela sin em i stap yet, na mi mas paitim dispela sin olgeta de. Sin em i strong. Wanem samting yu no laik mekim, stil yu mekim. Why? Bikos sin em i gat pawa bilong en. Yu save long pe bilong sin, yu save long judgment bilong God, yu save long olgeta samting bilong en, even yu save long marimari bilong en, but stil yu wok long pundaun long sin. Bikos em i gat strong bilong en. Yu laik lusim sampela pasin nogut. Tok olsem, "Long dispela Krismas mi bai lusim bia. Long dispela Krismas mi bai lusim drugs or even buai. Bikos mi save dispela i no bringim glori long God, so mi redi long lusim." But dispela pawa bilong sin, em i strong tumas. Em i pulim yu i go bek long wanem pasin i no stret. Nau yu ting olsem, "Em winim mi nau. Em jas winim mi. Mi wik." Yu save olsem, sampela taim yu no soim pasin laikim, na yu tok olsem, "Dispela Krismas mi bai wok hat long stap olsem man bilong soim bel isi long narapela man, o meri bilong soim bel isi long narapela man. Mi bai bosim gut maus bilong mi, o mi bai stap isi, na mi bai soim pasin laikim." Na wanpela liklik hevi kamap, na maus bilong yu olsem paia. Ai! Dispela sin ya. Hamaspela taim mi beten long dispela sin, na dispela sin i luk olsem winim mi yet. But, brata na sista, yu no ken pilai pilai wantaim sin. Yu no ken tingting liklik long strong bilong sin, bikos strong bilong sin em inap kilim yumi i dai. Yu stap long dispela strong bilong sin na yu wori planti. Na yu brukim skru na yu tok olsem, "God, mi wanpela meri nogut tru ya. Mi wanpela man nogut stret. Mi bai dai long dispela sin, mi bagarap nau. Mi no gat hop. Mi les tru long sin long laip bilong mi. Mi mekim planti rong. Klostu mi laik i dai. Husat bai helpim mi?" Sapos Spirit bilong God i stap long bel bilong yu, em i krai bilong olgeta Kristen manmeri, mi lukim sin, mi les long sin, mi yet bihainim sin, husat bai helpim mi? Hamaspela taim yupela mekim dispela kain beten? Hamaspela taim? O brata na susa, mi tokim yu nau moning. Jisas Krais i kam daun long dispela as tasol. Em risen bilong em. Jisas i tok olsem, "Mi yet, mi yet, mi gat strong long kisim bek ol manmeri long sin. I am able to free you from the guilt, from the condemnation, from the power of sin." Mi yet, mi yet. Jisas em i larim laip bilong em, em i kamap olsem wanpela piksa bilong winim sin. Em i no samting nating, em i go long ples drai long 40-pela de, na em i wok long bungim Satan, husat i traim em. Laik bringim, olsem, larim em i pundaun long wanpela sin. Em i wokabaut moa, na olgeta man ol i apim nem bilong em, na tok, "No ken apim nem bilong mi," bikos em i no laik mekim sin. Em i wokabaut long stretpela rot, but em i no mekim sin. So God i tok olsem, "This is my beloved son, whom I am well pleased. I love my son." Em i laikim tru pikinini bilong mi, bikos em i stretpela man. Na bikos em i stretpela man, em i go, i go, i go long ples we em i mas karim pe bilong sin bilong yumi, na em i mas i dai. But em i dai, em i save olsem, dai bilong mi em i no sin bilong mi, em i sin bilong olgeta pikinini bilong mi. Na mi dai. Brata na susa, sapos yumi no gat helpim long dispela sin bilong yumi, yumi ken lusim church right now na go bek long ples bilong yu na dring na spak na dai. Sapos yu no gat dispela helpim long laip bilong yu, maski, kaikai buai, dring bia, smok, drug, kilim bodi bilong yu, maski, bikos yu no stap safe, na bai yu no inap stap safe oltaim oltaim. Just lusim faith. But sapos dispela em i tru, sapos Jisas em inap i gat strong, he is mighty to save. Sapos Jisas is mighty to save, so em i gat strong long kisim bek yumi. Sapos em i gat dispela strong, yu ken ran long em lo kisim bel isi, bikos olgeta sin, even sin bilong bipo i kamap long nau, even sin bilong bihain taim i kamap long de bilong dai, Jisas em i kavarapim olgeta sin bilong yumi. Sin bilong tumora, sin bilong hap tumora, sin bilong next week, sin bilong taim yumi dai, em i kavarapim olgeta sin bilong em, bikos em i man i gat strong long kisim bek yumi. I no gat wanpela sin long diwai kros em i stap lus long laip bilong yumi. Bikos sapos wanpela sin i stap lus, God bai kotim yumi long dispela wanpela sin na tromoi yumi long helpaia. But Jisas em i kavarapim olgeta sin, na yumi mekim planti sin. Dispela em i marimari bilong God. Mi laik toktok strong long dispela moning, bikos yumi mas save long strong long dispela marimari. Taim tru i gat sampela church, mi no skelim wan wan church, but mi just save, i gat sampela church we ol i no save gut long marimari bilong God. Insait long dispela church, ol i strong long toktok long, "Yu no ken mekim olsem, yu no ken mekim olsem, yu no ken mekim olsem, yu no ken mekim olsem." Maybe sampela bilong yupela bin go long dispela kain ples. Em pulap long lo. No ken, no ken, no ken. So, wanpela man, em i stretpela man, dispela kain church, em i helpim em liklik long stap long stretpela rot. Wanpela man, em i no save spak, so dispela church, em i helpim em long stap long pasin bilong stap stret long dispela. Wanpela man i save lotu long olgeta Sande, na dispela church em i helpim em long lotu olgeta Sande, but em i no bringim laip long em. I gat narapela kain church, em i beten olsem ol bikpela los long wik. Em i dispela church, I hope, mi beten olsem, o mi wastim taim bilong mi, mi mas go bek long Canada. Mi hope na mi beten olsem, dispela kain church em i different. Lo dispela kain church, mi hope, mi beten. Mi laik stap olsem, na dispela kain church, taim mipela autim dispela marimari bilong God, dispela strong bilong God lo kisim bek olgeta kain man, man nogut, rabis man, raskol man, spak man, ol man nogut. Dispela kain church em i autim dispela gutnius olsem marimari bilong Krais, strong bilong Krais lo kisim bek man, em inap savim yu, na mi, na dispela man wantaim. So dispela spak man, em i ken lusim spak pasin wantaim strong bilong Krais, na wokabaut lo stretpela rot. Dispela pamuk meri, em i ken lusim pasin pamuk, na pas wantaim Krais, na stap lo safe ples. Dispela meri, em i save tok nogut long narapela, em i ken lusim dispela pasin wantaim strong bilong Krais, bikos marimari bilong Krais, em i strong tumas, na em i ken stap lo safe ples. Mi hope olsem planti bai save lo dispela kain safe, lo dispela church. Bikos yumi mas save lo strong bilong Krais. Sampela taim yumi man bilong graun, yumi ting olsem, dispela man lo hap em i stap lo dispela pasin bilong dring na stim na mas stap 20, 30-pela krismas lo dispela pasin. Yumi ting olsem, em i no gat hope nau. Em lus pinis. Sampela taim yumi tok olsem, yumi tromoi dispela kain tok, yumi tok olsem, em wanpela drug bodi ya. Yu makim laip bilong em, em drug bodi. Yu makim laip bilong em, em spakman. Em pamuk meri. Em wanpela kain man olsem. Em wanpela stilman. Bikos dispela pasin i stap lo laip bilong em, yu makim em, na em wankain tok olsem, dispela man i no gat hope. Em pinis. I no longtaim na laip bilong em bai slip liklik, na em bai pundaun na dai na go lo helpaia. Em pinis ya. Em we bilong yumi man. But mi tokim yu nau moning, i no we bilong Savior bilong yu. Yu no ken tok olsem, o em wanpela spakman, but mi stretpela man. No, yu no stret. Yu wantaim dispela spakman, yu wankain. Yu man bilong mekim sin. But strong bilong Krais, em inap lo kisim dispela man, em i stap lo bia hamas Krismas, na em i lusim dispela na bringim em lo banis bilong em, we em i ken stap safe oltaim, oltaim, insait lo fellowship, insait lo union, wantaim God Papa. Strong bilong Krais, em inap. No ken ting olsem sin em i strong tumas, em i pinisim laip lo planti man. Sapos yu ting olsem, yu no gat risin lo go lo lotu, yu no gat risin lo kam na autim tok o harim tok bilong God. But sapos yu bilip olsem, Jisas i tok olsem, em mi yet, mi gat strong, mi bikpela, mi gat strong lo kisim bek man. I am mighty to save. Sapos yu bilip olsem, yu ken save olsem, dispela strong, em inap winim dispela pasin bilong dispela man. Em wanpela risin wai mipela go aut long Gravel, wanpela risin wai mipela go long 4 Mile, wanpela risin wai mipela go long Awagasi, bikos mipela save, strong bilong Krais, strong bilong dispela marimari, em inap brukim olgeta bel bilong olgeta manmeri nogut stret. Sapos mipela no bilip long dispela, mipela bai givap nau. But mi mas tok stret long yupela long dispela first sermon bilong mi long dispela year. Sampela taim mipela missionary, yu mas save olsem. Taim mi go long Australia, mi tingting planti long dispela. Sampela taim mipela missionary tu, mipela laik givap. Mipela man, mipela wik, mipela gat emotions. Mipela pilim amamas wanpela de na pilim nogut the next day. Em mipela olsem wankain olsem. Stap nainpela Krismas long wanpela ples, na yu autim tok gen na gen na gen. Yu go long maket, yu go long Gravel, yu go long Biwat, o yu go long Tente, o wanem hap yu bin go long en, na yu bin autim tok, haumaspela taim? Bat yu lukim bel bilong man i no pas wantaim Krais, i stap olsem ston. Yu lukim pawa bilong sin insait long laip bilong sampela lain, na yu ting olsem, where is Jesus? Bilong wanem dispela wok bilong autim tok, em i no karim kaikai? I no samting bilong mi, bikos mipela strong, wikpela man. But where is the salvation of the Lord? Taim yumi bungim hevi, yumi ting olsem, mi redi long givap nau. Bikos i luk olsem, Jisas, dispela man i tok olsem, I am mighty to save. Mi gat strong long kisim bek man. Yu no klia long dispela, yu lukluk long diwai kros, strong bilong God i stap long dispela kros. Mi realizing wanpela samting insait long dispela. Mi, Pastor Ian, o Pastor Tim, mipela no inap kisim bek wanpela man. Mipela no inap senisim bel bilong wanpela meri. Maski mipela autim dispela gutnius klostu klostu, maski mipela givim laip bilong mipela long dispela wok, stil mipela no inap kisim bek. It does not say pastor or missionary em i gat mighty to save, em i gat strong long kisim bek man. No, it says Bikpela Jesus Christ em i gat strong long kisim bek man. And because em i gat strong long kisim bek man, sampela taim Jisas em i askim mipela long wait. Just wait. Em i askim mipela missionaries na mipela hetman, bai yu stap faithful long mi, taim mi go isi isi long tanim bel bilong planti man. Bai yu wetim mi? Because nogut glori em i kam bek long Pastor Ian o Pastor Tim o wanpela pastor, nogut glori i kam bek long hetman. Glori is bilong dispela man i bin hangimapim em long diwai kros. Nogut mipela kisim liklik hap glori bilong em. Bikos em i strong long kisim bek man. Na mi skelim dispela moa yet. But 100 Krismas i go pinis, o maybe 150 Krismas i go pinis long Papua New Guinea, i no safe ples olgeta. Yu tingim, a? Long taim bilong tumbuna bilong yumi, long dispela graun. Long hamas bilong Krismas, hamas bilong 1,000 years, ol tumbuna bilong yumi, ol i wok long fait, ol i wok long kros, ol i wok long kisim spia, ol i wok long kilim narapela narapela, ol i wok long kaikai man, long kaikai man. Hamas bilong 1,000 Krismas ol i bin stap long dispela pasin. I no gat wanpela samting em i senisim dispela kantri. Ol i just stap tasol. Ol governments ol i just tok olsem Papua New Guinea em i just em lus pinis. But wanem samting em i senisim dispela kantri? Taim missionary em i kam long sip na i kam long nambis, yes, sampela ol i dai. Tumbuna bilong yumi, em lukim dispela missionary i kam, em tok olsem, em mas masalai. O em mas spirit bilong ol daiman em i dai pinis, na mas kam bek, na bai bagarapim yumi, so yumi mas kilim dispela missionary, hariap. So sampela ol i dai. Sampela God i larim ol i stap laip. Na taim ol i bungim chief, dispela man long wokim battles na fait, em toktok long dispela gutnius, em stori long dispela Jesus is mighty to save. Em i gat strong long kisim bek. Yu no stap safe wantaim spia, yu stap safe wantaim Jesus. Na dispela chief em i lukim, dispela hetman bilong village em tok olsem, ai, dispela tok i mas tru ya. Na em tanim bel. Why? Bilong wanem dispela chief em i tanim bel, na olgeta lain em i long em ol i tanim bel? Why? Because Jesus em i mighty to save. Dispela kantri em i senis long dispela as tasol. Because Jesus em i gat strong long kisim bek yumi. Nogat narapela. Wanpela tasol. Bai mi bringim nau long yupela mama. Yupela meri. Yupela papa wantaim, but sori, yumi gat planti mama, so mi bai toktok long mama nau. Insait long dispela church, yu gat sampela mama o sampela meri. Yu gat dispela tingting. Longtaim nau, mi bin holim man bilong mi long beten. Longtaim nau, mi bin holim pikinini man bilong mi long beten. Mi bilip long dispela tok pastor autim, Jisas em i mighty to save, Jisas em i gat strong long kisim bek man, mi bilip olsem, na mi holim pikinini bilong mi o man bilong mi long beten. Hamaspela Krismas mi beten? But mi no lukim senis. So I think mi bai give up nau. Mi no inap beten moa long em. Em lus pinis. Em lus pinis. Mi tokim yupela mama nau moning, na yupela meri yu gat kain man olsem. Do not give up. No ken lusim pasin bilong beten. Bilong wanem? Bikos God em i strong long kisim bek man o pikinini. Maybe God em i larim dispela pikinini bilong yu i stap long dispela rot. Bai faithfulness bilong yu i ken gro insait long laip bilong yu long em. Maybe em i larim yu stap long dispela rot, long taim em i tanim bel, yu bai save olsem, i no wok bilong mi, em i just wok bilong Krais. Klostu mi give up, but mi still mi beten, but i no samting bilong mi. Krais em i strong, Jisas em i strong long kisim bek man. Yu bai givim planti glori long em. No ken give up. Wanpela papa em i dai, o em i stap long bedside na em i laik dai. Em i gat tupela pikinini man, em tru stori. Tupela pikinini man ol i les tru long Bikpela. I no gat wanpela samting ol i laikim long Bikpela, so taim daddy em i dai, em tok olsem, "Mi sori. Bel bilong mi bruk. Yupela rejectim Jisas na mi pas wantaim." Em i tokim tupela pikinini man bilong em, "Pikinini bilong mi, em i las taim bai mi lukim yupela. Mi no inap lukim yupela gen. Mi laikim yupela, but mi mas tok gutbai long yupela oltaim, oltaim." Pikinini man bilong em, ol i harim dispela tok, but strong bilong sin i stap yet, na tok olsem, em samting nating. Taim papa em i dai, bikos em i no lukim tupela pikinini tanim bel, dai bilong em, em i narapela kain, em i struggle, em i struggle, em i no kisim bel isi, em i struggle na em i dai. Tupela pikinini man ol i lukluk long dai bilong papa, na lukim hau em i struggle long dai. Na taim ol i planim em, wanpela pikinini man i tokim narapela pikinini man olsem, "Yu lukim daddy, taim em i dai?" "Ya, mi lukim." "Yu lukim hau em i struggle long dispela dai, bat em i wanpela pikinini bilong God?" I tok, "Yes." Dispela pikinini i tok olsem, "Sapos em yet i struggle olsem, olsem wanem long yumi sapos yumi dai? Yumi mas tanim bel." Narapela pikinini man i tok olsem, "Mi gat wankain tingting." So God em i larim em i go pas, em i stap feitful long beten long tupela pikinini man bilong em, bat em i dai. Bat glori bilong kam bek, long soim strong bilong Krais, em i kamap bihain long dispela tupela man, ol i kamap tupela Kristen. Na wanpela de ol i bringim papa long heven, bikos ol i dai pinis. Na amamas long heven em i narapela kain olgeta. Mi tokim yupela papa, mama, no ken givap. Yu no save long plan bilong God, bat yu save long wanpela samting. Strong bilong God long kisim bek man, em i strong tumas. Em i ken brukim ston long bel bilong man bilong yu. So no ken givap. Just lukluk long kros tasol. Mi mas pinis. Ol brata na susa, katekism bilong yumi i pinis olsem, well, that's the first question. Yumi no ken wok long painim o bihainim narapela rot bilong kisim salvation. Yu no gat narapela hop ausait long Krais. Salvation i stap pinis. Hope i stap pinis. Safety i stap pinis. Yu no gat narapela ples whereby yu filim safe moa, except insait long han bilong Jisas Krais. There is no other safe place. But insait long Krais, yu ken kisim dispela safety. Sapos yu kam long dispela moning na yu stap yet long sin. Yu no tanim bel tru tru, yu giaman liklik na yu tanim bel. Sapos yu no givim laip bilong yu long Krais, mi tokim yu nau moning, yu no stap safe. Yu no stap safe. Mi no ken promisim yu eternal life, bikos yu no kisim yet. But sapos yu kam long Krais na tok olsem, mi dispela man, mi man o meri nogut, mi bin mekim dispela sin long ai bilong yu, Papa God, mi sori. But mi bilip olsem strong bilong Krais, em inap long kisim bek mi long dispela diwai kros, so mi givim laip bilong mi long em. Husat bai helpim yu olsem em? Husat bai sori long yu olsem em? Husat bai givim wanem samting yu gat, yu sot na yu nidim, em bai luksave? Husat bai redim ples bilong yu long heven? Husat bai bringim yu long kot bilong God na tok olsem, em pikinini bilong em, larim em i go insait? Husat bai frim yu long pawa bilong hel o ples? Husat bai givim yu laip oltaim oltaim long dispela nupela graun, em wanpela safe ples olgeta? Husat? Jisas. Go home, brukim skru long em, na tok olsem, planti krismas nau mi no bin stap safe. But mi laik stap safe wantaim yu nau, Jisas. Lusim sin bilong mi. Na larim marimari bilong yu i pulap long laip bilong mi. Na mi laik lukim yu wanpela de. I tru. Taim mi beten. Papa God long heven, mipela kam long yu long dispela moning. Larim dispela tok i strongim mipela. It's the good news. Em good news. Mipela deserving hell, mipela deserving punishment bilong yu, mipela deserving pe bilong sin, mipela deserving kot, mipela deserving olgeta samting. But you are mighty to save. Yu gat strong long kisim bek mipela, na yu lusim dispela bondage. Yu frim mipela, na yu bringim mipela long ples bilong yu yet. We are already seated in the heavenlies. In our spiritual life, mipela already stap pinis long heven. Mipela mas stap liklik taim long dispela graun long bodi, but wanpela de mipela bai go antap olgeta. Papa God, blesim dispela congregation. Helpim mipela long tok sori long yu, na lusim sin, na ran long yu. Bikos yu man bilong kisim bek mipela. Nogat narapela. Yu wanpela tasol. Blesim mipela nau, long dispela tok tru, long nem bilong Pikinini bilong yu mipela mekim olsem. I